Voilà, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Comme vous le comprenez, nous sommes ici chez la maman. Et merci à nos millions de partenaires. Merci à Sista Folly depuis la France. Merci à Tanti Mariam depuis la France également. Oui, wallimo ɗon o jippina. Voilà, ça fait plaisir. En tout cas, merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde pour la confiance. Voilà, c'est la maman en question. Assalamu alaikum, biro. On e jam? No hayfi? No hayfi buy? Ok. No hayfi? No hayfi buy. Pas que no hayfi buy. No hayfi buy. Mesdames, messieurs, vous vous rappelez d'elle, hein? C'est une maman que j'ai rencontrée hier. Hari ɓe iwi teenugol leɗɗe. Donc, moi, je l'ai rencontrée parce que moi-même, j'étais partie pour retrouver des personnes âgées en bordure de route pour les assister. Non seulement c'est la fête qui s'approche, donc nos partenaires nous ont soutenus à travers les habits de fête pour les enfants, les habits de fête pour les personnes âgées, des papas et des mamans. Donc, nous l'avons rencontrée en bordure de route, bien sûr, elle cherchait une occasion pour venir en ville. C'est comme vous l'avez constaté, elle était à 13 kilos de Mamou. Donc, c'était vraiment une histoire qui était très touchante. On va marquer la pause. Donc, haray biro, ko waɗi adi kon taw, min arno ga bimbi. Min arno ga bimbi, min tawali on. Kono ɓay meɗen mari golleji buy, hara min yiltite yawgol ɗum ɗon. Haray non, hanki ɓay en waɗi vidéo on, mi holli partenaire ɓe am ɓe wondema haray mi fotti e neniraaɓe hatonjinɓe ballal. Wonno haray ko mi yii binɗi jiwo ka vidéo ji an. O waɗi binɗi yennoore. Tun mi accani mo numéro an on, mi inni mo si tawi mo faalaa yennugol, yo noddan o yennalan. Min haaɗi ɗon. E hannde kadi bimbi, à ma grande surprise, mi yii wona on jiwo ɗon kadi o waɗi vidéo, o yennilan min, wota mi wallu neene makko. Ko geɗal joomon? On ɗon jiwo men fotti e makko. On tuma haa mi yahi, mi inni mo kanko. Min ɓaa men fotti, o woolanila. On tuma mi inni, o oye, accu. Yo accu. Goɗɗo wi'ima no wallude ma. No faamaali. Mi inni on jiwo ɗon, on jiwo yennuɗo lan ɗon. Ko honɗun joomon? Ko singa. Nuna ɓiɗɗo mon? Honno, o woolanno on bimbi. Ni jiwo? Jiwo ka. Ko jiwo amin. Ko ɗon andi ko min ni ko ni o fotta. Eyye. Eyyo. Ɗo jooni, mi yahi haa ka woni, haa ko ne'aa ɗon. Ko goɗɗo goo ne'i mo. Min ko min heɓi mo. Kono ko honno, ko debbo goo ne'i mo. Himo jowngo ɗum hono Tambasa ɗo, Madina Tambasa. On nani? Bano mi yahi, mi inni mo yo accu. Goɗɗo baaba mo maayi. Kono ɓiɓɓe am ɓen, jooni Alla acci ɗo. Ma mi wolan non hanki ka. Eyyo. Bon. Min accu ɗon an, ɓe wallay en woni. Si ɓe walli en, andi haray ɗon, Alla waɗi barke e ɓen ɗon kañum kadi. On tuma o inni o acci. Mi yeeti tokora makko, tokora makko yeeti inni mo e accu nan. On tuma o inni kanko o acci. C'est pas grave. De toute façon, ko anndi ngo juulɓe Alla ɓen, si ɗa e fii Alla, Alla no fii ma. Ko noon la. Sinaa ɗum mi yaali importance, ko waɗa vidéo yenna lan. Mi waɗaa mo, mi wiyaa mo. Plutôt ko moƴƴere mi waɗani yumma makko. De toute façon, jooni neene, hara ella wo alaa. Menen golle amen ɗen, hara ko wallugo juulɓe Alla ɓe. Min mi anndaa ɓiɗɗo mon on, o anndaa lan. Hay mi fotti e hoore laawol, sinaa bette ko mi hii kon ko yenni lan kon, mi waawataa hiide mo, mi anndita mo. Noon la tigi. Maintenant, son faltike. Kono pigi ɗin fof ko sabu. Onon hannde sabu mooɗon, ko yenni lan ko mi waawataa waɗde fus, parce que fii honɗum, déjà lan anndi ko ɗayre waɗi mo ɗum ɗon. So ko goɗɗo kadi immini mo e waɗu vidéo yenna lan, mi jonni ka Alla. Mi acci sabu mooɗon. On tini, haray de toute façon jooni ko moƴƴere amen en ari ka mooɗon. On faltike, haray hino ɗo saaku ɗiɗi maaro. Ɗum ɗo ko lobo diyani, nani? Eyo, ɗum ɗo noon haray ko tanti Mariam e tanti Foli woni ko wallitori men ɗo, nani? Haray hino ɗo bidon nebban ture, haray hino ɗo kadi ndobbo kon. Haray noon, oo bidon nebban tiga ɗoo kadi. E acce, acce ɗoo. Bien. E ɗum ɗoo, haray ɗum ɗoo ko Madame Bari wontirɓe Canada, partenaire ɓe amen toowɓe kadi. Wallitii men fii haray ittirɗum on koƴe ɗum fof. Haray ko teddugal e mooɗon nani. Haray ɗum ɗoo ko ɓirani. Ɗum ɗoo ko beero. Ɗum ɗoo ko dute. Haray miɗen addi ɗoo kilo 5 sukkar. Haray ko teddugal e mooɗon nani. Jarama. Barka. Muyke, mi weltike. Yo Allah waɗu barke e mooɗon. Amin. E golle mon. Amin. Barka, ɗum ɗoo barka. Haray ko mayonnaise nani. Awa. Awa. Barka. Mi weltanike on nani. Awa. Mi weltanike on muraadu moƴƴo. Awa. Mi doyike, mi weltike few. Barka. Albarka, barka. Amol barka. Mon sac. Barka, barka, nene. Barka moɗon. Mi doyike, mi weltike fota. Yo Allah waɗu barke e moɗon e golle mon ɗen. Amin. On fow moɗon, on fow. Amin. Ko ɗon mi woni. Ko jiwo wonɗo ka yeeyobire Hawwaw. Ko on pooɗi lan ɓay moodi an maayi, o pooɗi lan. Woni no ɗo suudu ndu waɗoraaka, jooni yo mi ar mi luwa ndu ɗo ni. Mi luwa ɗo ɗe. Jooni, ko ɓere ko mi golli mi yoɓa jooni suudu. Nene, law ala. Haray moƴƴere amen nden addani on nde moƴƴere ɗo nani. Awa, on jaaraama. Haray kadi ko watti e mum. Fayntin ɗon anndi si ɗa e fii Allah, Allah no e fii ma. Si men teddinaali on, men wata yawaade on. Wona on no men fuɗɗori wallugol, men haɗata e mooɗon, meɗen tanƴini. Piiji ɗin fof ko dire Allah. Menen ɓe yennay men ka golle amen, ɓe piyay men, ɓe waɗay men piiji ɗin fof. On tini? Ay, kala butaani ko ni? Ko non woniri. Jooni si woni kun ɗon jiwun yenni men, aybini men, e haa o supprime vidéo men, hari kono mi enregistré vidéo. Woni, on non si waɗi ɗum ɗon, payku mon gorun kun kanko ko weeruɗo men, teddini men, jaɓɓi men. On tini, haray piiji ɗin fof ko Allah. Ko ɗo non, ko ɗo miññiti on. Ella o ala, haray piiji ɗin fof ko Allah. Haray meɗen yoɓoyi ɗo kadi 500 000. O 500 000 ɗo, ko coggu maafe mon on, nani? Barka. Barka Allah. Barka. Barka mo. Barka. Mi doyike, mi weltike fota. Barka ne. Barka, barka, barka. Albarka moɗon nani. Barka. Barka, mi doyike, mi weltike fota. Barka ne. Yo Allah waɗu barke e moɗon. Allah ko amin. E golle mon ɗen. Allah ko amin. Yo Allah okkor en, yo Allah okkor on duuɓi e cellal. Allah ko amin. Barka. Amin ya Rabbi. Mi weltike fota de. Barka ne. Ko yenni on kon? Non, non, non. Ko waɗi si mi landani on, parce que depuis bimbi, vraiment, je voulais faire la remise, mais bon. Mi ari ɓay mi tawaali on ga, de toute façon, min kadi mi yiltiti, mais quand même, sa réaction, c'est pas normal. Goɗɗo no wona woni ɗo, o duwaka wonɗo, angal teddingol tagaaɗo, c'est pas normal. Mais ɓay menen ko golle amen, eɗen jonni ka Allah. Hara yo Allah okkor men ko men dankoro julɓe Allah ɓen fof, wona onon tun. Kala miskinaajo mo men fotti ka hoore laawol, eɗen toɗi julɓe ɓen yo wallu men, men wallito on tigi nani. Haray ko non woniri nene. Haray ɗum ɗo fof naata woni ka suudu, nebban tiga ɗan, nebban ture ɗan, maaro, koñe, basalle on. Ɗum ɗo ko ɓira, acce hakke ɗon nani. Ɗum ɗa ko ndobbo kon non nani, ɗo ko déjeuner mon complet nan nene. Awa o 500 000 ɗo kadi o wattay ko mbuuɗi mon nani. Barka de. Barka ne. Barka. Mi doyike, mi weltike fota. Barka ne. Barka moɗon. En tout cas, mesdames, messieurs, merci à tout le monde pour la confiance. Vous vous rappelez de la maman, on l'avait rencontrée hier, hein. Ça fait plaisir de vous la présenter ce matin. C'est une manière de dire merci à tous les partenaires de confiance et continuons à aider les personnes. Des fois, il faut qu'on nous insulte, il faut qu'on nous frappe. On obtient pas mal de choses sur le terrain, mais on accepte parce que là, ça y va dans l'intérêt de tout le monde, hein. Et Dieu va payer les gens, Inch'Allah. C'est Dieu qui va payer et c'est Dieu qui va accepter les choses. Encore une fois de plus, mesdames, messieurs, prenez bien soin de vous. Bonsoir.